L'Ecomusèu de Marquesa qu'estó creat en 1969 peu Parc Naturau Regionau de las Lanas de Gasconha. Qu'es l'un deus purmèrs ecomusèus de França. Qu'a la mission de conservar, d'estudiar e de transméter lo patrimòni de la Lana Gran en reconstituir lo mòde de vita deus sons abitants au sègle XIXau. Entad ac har, Marquesa qu'estó lo purmèr ecomusèu a emplegar la tecnica deus transferiments de bastiments. Los dus tèrç deus bastiments qu'i estón transferits despuish barris vesins sus la basa deu cadastre napoleonian. Los paisatges, los camps, lo pinhadar e l'eiriau deu molièr qu'estón tanben reconstituits. Lavetz, Marquesa que vadó l'arquetipe d'un espaci de vita e de tribalh tau com èra en la Lana Gran a la fin deu sègle XIXau. L'ecomusèu que's compausa d'un musèu a l'entrada deu site, consacrat a las mustras permanentas e temporàrias e a la conservacion de 30 000 objèctes qui fòrman las colleccions de l'ecomusèu e d'un barri au còr deu bòsc, accessible per un trin d'epòca despuish la petita gara de Sabres. Lo trajècte que dura 10 minutas. Lo trin que'ns mia dinc au barri, l'endret on demoravan los pastors e los agricultors au sègle XIXau. Au barri, que's tròba un eiriau qui es l'expression d'un mòde de vita agropastorau autosuficient. Sus ua gran estenuda de pelosa shens barralhas que s'i pòt descobrir un trentenat de bastiments d'abitacion e d'espleitacion: ostaus, putz, un horn tà har lo pan, un porèr, ua sot, un cortiu, ua bòrda, ua establa, ua henhèra, ua panisseria, casaus e tanben bèstias com los dus bueus Martin e Joan, aulhas e garias landesas, pòrcs gascons. Mantua familha e mantun estatut sociau que coabitavan en un barri. Que i avè los mèstes, los proprietaris, los meitadèrs, los bordèrs e los bracèrs, los obrèrs agricòlas qui logavan la fòrça de los braç dia per dia. En las actuaus Lanas de Gasconha, abans l'arribada deu pinhadar, de l'Edat Mejana dinc au començament deu sègle XXau, la màger part de la populacion que vivèva en aquestes barris, qui's compausavan d'ua partida d'eiriau, d'ua partida de camps e de prats, d'un arriu, la lana vaduda pinhadar e d'espacis d'abitacion e de tribalh. Lo pinhadar que balha aus visitaires lo parat de descobrir lo gematge tau com se practicava aus sègles XIXau e XXau en las Lanas de Gasconha. Plantat au sègle XIXau a comptar de 1857, aqueth bòsc artificiau de pins maritimes que fòrma uei lo dia lo boscat d'arrosinós mei gran d'Euròpa.